Kuhou no Lazar Ministry hipau akimchi küpüghü ampe lo shino kuhosu ighi akeu. 2022 mpe lono hutho no shikuto lo ishi kuhosu ministry hipau shisü ighi lo ani. Shili niu deaconess na vekeu hutoi. Ono alokipu shi küpülümi, niku kuhou lo küpülümiqo no pututa na aghi keu khemlono, ni boni leshi, kupukuno shi, lukhumkha shi, khipe pesü tsüno, Alhou kümla kutomo shisü ighi lo ani. Ighi no aghinimi, eno akhemiqo, nongu no pesü ighi keu tipaqo pesü, pekitsü no, jekimjike, ighono, küpülümiqo no Alhou kümla shi akeu pishipo ithulupu ighono amlo kiqi kulo shiloi. Aküpülü lo thua keu mchi shighi nongu kümla lono pepetsüke Alhou no kutubo vetsükemi kümtsü kümgha tsüpeni. Niku kuhou ye nitoi akithemiqo nguno hipau pitsüni shani. 2022 mpe lono huthu shisü Lazar Ministry shisü ighi lo akeu lo. Akukuho bocho dolo, ave küsami, shilu küsami küsükinimi, chememi samemi, mighimi. Eno itaghi akukuho HS kütamilau ghi hospital lo, maye WSBK lo, TDC, tipaqo lo, nisimi gholo kikmo puti shi ashe kütamiqo gholo ghi akümla kivi hipaqo shisü ighi lo ani. Süna, ninguno akümla gho pektsüla keu, eno ighi nana pektsüla keu tipaqo khapu itaghi ampe hipau laghi ningu ye Alhou kümla kütamilau tishi mlauni ye aküpüghü shi ani. Ningu 22 mpe lono kuhosu sü ighi akeu lo. Alhou khemiqo vecheo no, Alhou tsa pesü, Alhou kikimiye, Alhou küpükini eno Alhou kükümgha tsa tipaqo pesü, küpülümi lolo, apitikivi lakhi shi shosü tsüno, aküpülü tipau shi khepukutsa akeu lo, süna, Alhou khemi nizu, atikivi shosü pepa akeu tipau lo nini ye. Chikam mro tsüni ighono, momu azü lesü tsüni ighono, iqa akeu tipau fukhi tsüni ighono, Alhou tsa pesü ningu gholo ishi shikümto kile niye eno hakuto kile niye hile hi putho lo ani. Alhou tsa lo jukuni ke ikemu ni khuni shi akighi shiveni. Apollo shikhe shikimthi keu pesü otsa ani. Tüghakhani tsala hipau lo. Ampeu niku kuhou no akimchi shi Lazar Tüghakhani küpüghü hipau. Püghono kuha keu lo niyo keu. Otsa pesü küpülümiqo shikümtoni ke. Ampeu nono ishi kümtoluvetsü. O ngu kimithe pe lono ipi ithatsü lo. Ikichi imli imloi kükümsü kümtsü pe ithaluvetsü. Küpülümi chesü ighi lo akemi aküpülü kükümsü, aküpülü mlo, aküpülü kini kakhi tsüno, otsa hipau chulu keu lo, Ampeu panongu küpülü shikümto lono, akivi mlani keu lo itaghi, kikimiye niboni leshi iko ishelpeni ke, ningu shaghi kümtsü pe olo kula khivetsü künchi, sijana apolo vula künchi nkhwani. Amen. Lazar Tüghakhani, Lazarus eno akiniu küma ghili ye ningu Luka tsakiviu aki 16, 19 lono 31 ishi tilihi jona pa ye ithulu nani. Jisü no akiniu eno akumlu hu küma ghili kimighi pesü tsükeu. Jisü no ayeghi pala ade khonei pa kümla shikelo ado kutomo lono pa ye kimighi piye keu kisa qo pesü küpülümiqo shikümto keu, küpülümiqo shika keu ithulu ani. Ye parable hipau ye khonei keu lono tiye küpülümiqo no kha keu, kuchou no kha keu kisa kumo pu. Fiction story tipaqo pesü küpülümiqo shikümtokeu tsake parable ye. Ike kughou Jisü no hipaqo ado kutomo lono, ado agholo keu kutomo lono, kimighi piyekeu tsa pesü akhopemiqo, momu tilihi papapemiqo lau kütsü shikakelo, ado agholo keu kutomo lono timiqo ye vethamlave. Eno panongu no akhopemiqo no aqhou no Jisü lau ighi pu, nono kimighi piye tsa keu tipa kiqi ye keu kela, tishi ingiju ighi keu, kutomo lono ithulu püani. Mathiu atsa kivakhe do 13, chighi khakhi lono chighi pungu, tilehi jona pa ye. Timiqo ye ado kutomo lono Jisü no kimighi piye tsa keu tipa vethamla pu. Nono tipa piye keu ye kughengu no ningu ye vethamla kea ipi tishi ingiju ighi keu. Eno Jisü ye akhopemiqo panongu likhi ngo akelo no tipaqo kiqi pesü, pano piye keu kiqi pesü panongu shikakeu tipaqo tishi ithulu ani. Kicheki piye hipau lo, Lazar eno akiniu hikuma kicheki piye lo keu, ningu küxü lo, küpülümi küxü lo keu, ningu lau shiküka ani kela, akükütsü ani kela, isüna ningu ishi khoni ishi ghi küsajeni. Ike kicheki piye hipau vetha lunghi ghenguno, momu shiküka hipau lunghi ghenguno ningu ye pau context keu ghenguno Jisü ye hipau pikela klaki ishi rünshani. Luka tsa kivakhe do 16 lo ishi rui kigha na pa ye. Pau context ye aro 14, 15 tipa lo ithulu ani. Ide chilio aro 14, 15 lo rupko na pa ye tilehi Farisimi ghili ithulu ani. Ike Jisü ye kicheki piye hipau, kisa kicheki piye hipau pesü, Lazar eno akiniu hikuma kicheki piye pesü kütsa keu tiye Farisimiqo lo, momu Farisimi toikemiqo vilo kütsü piye keu tishi ithulu ani. Ike Farisimiqo ye ighono akakini mle chekemi, kakini mle chekemi ipi tishi hilehi ithulu ani. Aro 14 lo Farisimi ye kakini mne qhi chekeu kehu kughou no atsa hipaqo chilu keno panongu no Jisü thai gha chunoi. Akakini ighono mne chekehu. Eno itaghi panongu ye akakini mne keu likhi kumo pu. Aro 15 lo, timizi lo, panongu ye timizi lo pekiphe shighi, keghi lishi chekeu, hypocrisy. Timizi lo küha kügha, momu keghi lishi chekeu, küxü xü chekemi ke. Alolo ye kuchou küha pu, khalacheu pekiphe timiqo lo. Panongu no mla itha keu, panongu no pi shi keu kümtsü lo, panongu ye keghi lishi chekeu. Timi pelo no ghi panongu ye achipi khü khangina, panongu ye amikucho khü khangina, achipi kümla shangina, ipi tishi timiqo lo pekiphe shighi tipaqo, timi lau no akishe luveni ye. Aighi lo mla uno akishe luveni ye tishi keghi lishi xü chekemiqo ke, küha kügha khü xü chekeqo ke. Ike Jisü ye panongu lolo tipaqo pishipo ithulu akehu. Hekimi ye kakini kimle ngo keghi lishi chekeu, küha kügha khü xü chekeu, tipa pishipo ithulu kehu. Kicheki piye hipau pesü Farisimiqo lau tsüi. Farisimiqo no kümsü chekeu ye, kakini kutomo pektsü lo na pa ye, ameghi kutomo kuko kirisha lo na pa ye, tiye Alhou lau no amlo kiqi, Alhou mlo kiqi pano rhuangina ipi tishi kümsü chei. Khije hi ina, kakini pekhola ani kela, ameghi pekhola ani kela, tiye Alhou, ina Alhou lo pushilkeu ghenguno Alhou no ikümgha tsa ani ke, ipi tishi kümsü chei. Eno, kumlomi ye, akagha shi xükemi ye, panongu no achipi kumo khü xükeu ghenguno, amikucho, panongu amikucho khakeu ghenguno, panongu ye kumlomi shi ani, panongu ye akagha khü xü ani ke, ipi tishi kümsü chei, Farisimiqo no. Jisü no panongu kümsü tipa mjochile ghi atsa hipa peqhe. Timi mzülo ye keu no arua je ipi cheni keno, Alhou nethelo ye aphi kümkhapoi. Aro 15 lo. Timi mzülo ye keu no arua je ipi cheni kela, Alhou mzülo ye tiye aphi kümkhapoi. Panongu hypocrisy ba ngi choi. Pano kükümsü tipa xapusu ngakeu Jisü ye atsa hipa pesü, eno kicheki piye hipa pesü, Farisimiqo lau, ighono lesson kishi ghi tsükeu ithulu ani. Ike context ye, parable hipau context ye, akithi momu ai, thiveki thiu, keu shivenengela, tipau context kumoke. Ikemu ala kimle eno keghili shikeu kahaka khükhükeu lo, tilehi kümsapu kimi shipuakeu, tipawu context kiqi lono Jisü hipa pepe pani. Jisü no Lazar eno akiniu hikma küxü vecheo no, eno kiche kipi hipa vecheo no, timi lau, küpülümi lau. Ala kimne shixükeu eno alolo kikimiye kühakeu, kuchou kikimiye kühakeu lo, tilehi kümsapu kimi shipuakeu, tsa tishi kimi ghi pesü tsükeu ithulani. Hilehi Lazarus eno akiniu küma kiche kipi hipa la main character kini ithulani, kisa hipa la. Aro 19 lo akiniu hipa ye ajeno kinimi kumoi. Ikemu ighono super rich. Pa ighono paktakeu kinimi. Tsala kipetsü lo pa ye hughai keu phi eno phi phikeu phi tipaqo pepüsü. Ono nibon leishi ghi khüchekeu. Tsala kipetsü lo ighono kupukuno shi kuthoküza pa kini pele chuisho chekeu. Hilehi aro 13 lo ithulani. Atughu akiniu hipa ghili. Kithimi alo kütsümi qono pikeu ye tipaqo lo kilo. Hughai keu phi hipa pepuni kemi ye, ighono paktakeu kinimi qo likhina pepulu chebe. Kughengu Tyrian purple dye hipa ye. Color hipa ye ighono paktakeu kusho kütsü shi, ame kutomo pove pu, ighono paktakeu ghicheghi me shi pu, azüghi lo snail, chokibo tipaqo khaktsü pe ighina, tipa azüghi lo chokibo akeu tipa kutomo pesü ighi pu, kiriji lakhi kini tipa mla phelu chepei. Purple dye tipa. Ike kiriji kiti la ghi tishi paktakeu lono ichei me pu. Paktakeu lono ichei me pu tishi kiriji lakhi ti mla phenikeu ghi tishi ichei me ka kini kutomo pove pu shi, tipaqo mla phe chepei. Ike tiphimli hebi phi momu hewa keu, tiphimni tipaqo kümtsü hughai keu tipa color sinikeu ye paktakeu kinimi qo likhina tipaqo afford shilu chepei. Ike hipa lono ishi ithulu akeu ye kinimi hipa ye ighono paktakeu lono aka kini kutomo chekeu tishi ithulu ani. Eno itaghi hami no pikeu ye Rome mi kakha lo hughai keu phi hipaqo pepulu nikeu ye emperor likhina, Roman emperor pa likhina tipaqo pepulu chepei. Kughengu ighono paktakeu aphi hipa ye ighono kami kinimi, hekimi kutomo kemi qo likhina tishi pepulu chekeu. Ike hipa lono ninguno vethala keu ye, timi hipa ye ajeno kinimi kumo pu, ighono paktakeu, akini kutomo chekeu tishi ghi ithulu ani. Eno itaghi pano alu phi phikeu phi pepu akeu, tipa ghi Egypt lono cotton tipa pe ighi pu aphimni tipaqo shilana, tipaqo pesü pepu akeu tishi ithulu ani. Ike ighono timi hipa ye paktakeu, paka kini kutomo keu tishi ghi ithulu ani. Eno tsala kipetsü lo pa ye ighono chukha kümla kepu shi, kutomo pesü küsache chekeu, paksa mqo gholo, pakibolom gholo tishi ithulu ani. New Testament lo shirona pa ningu itaghi Lydia Paul no pikeu ye, Lydia ghi Philippi church lo kukuhou lo tilehi Lydia totimi hipa ghi hughai keu phi hipaqo jekimji chekemi. Ighono kinimi lakhi shighi ena tighenguno pakhi lo Alhokemi missionary mqo sasülu, pakhi lono akukuhou, Philippi kukuhou tipa huthulu keu shi ithulu ani. Ighono kinimi totimi lakhi. Ena kinimi hipa ye, alo kuthu lo, thoghu ghenguno ku shivenani kela, kümsürü keu khapu, paktakeu lono kutho leghi, pakini tipaqo pesü pepme chekeu ithulu ani. Jisü no timi lakhi, kinimi lakhi ghili kimighi piyetsü keu toi. Paghi, pa küxü kimiji tipa ye, ishi kha keu lono, alokughuno shi chusho ena, palo pivilini keu tipa na pa kimiji shighi. Luka tsa kivi akhedo 12 aro 19 lo, kinimi lakhi ghili akeu, Jisü no pitsü keu. Küma tipa toi paghi, pa küxü kimiji ye, ishi, pana kha keu lo, palo kughuno lini keu tipa na, pa kimiji shighi, xüche keu ithulu ani. Ena itaghi, character akiniu ithulu akeu ye, tilihi akumlhou Lazarus ghili ithulu ani. Lazarus hipa ye, ighono pakta keu, kumlhomi pakta keu. Keu toi timi hipa na, pakta keu kinimi kela timi hipa na, itaghi pa toi, ighono kumlhomi. Kumkha keu kikmo pu itaghi pa ye, pa kumlho vecheo na itaghi pa ye, chusho kepu kha, ena pa philo ghi tishi api khapu sü. Tsala kipe tsülo, akiniu hipa na khagho lo ngo pu, akiniu lau no phekhe kighi tipaqo lakju shighi xüche keu ithulu ani. Akiniu hipa ye, palkhi pa ghenguno kümsü ghi xüche kemi kehu, Lazar akumlhou hipa na, pau khagholo iqapu palou la juache keu pa ye timi tipa no tisümlai. Kughengu pa ye palkhi pa ghenguno kümsü ghi, palkhi pa gha pikhi ghi, xüche kemi kehu, kütami ghenguno kümsü likepu, pau khagholo timi, lakhi ave küsami akeu tipa pishipo ithumla na xüche kemi. Kinimi hipa ye, Samaritan mi akiviu kiche kipe la tilihi achiniu eno itaghi Levimi küma toi kemi ke. Lüthü küxü ghenguno kümsüche kemi, kütami ghenguno kümsürümo kemi. Ikemu kümagha othulakhi ye aküxü kühave keu ishi ninguno kiche kipe hipalono ithulu ani. Eno thivekithu ye pakmau role tipa reverse sivekeu. Akiniu no ighisheghi me alai love. Eno Lazarus hipa na alokughuno ala, thivekithu ye pau no, paphilo aküsa keu tipaqo kümtsü shipivive pu pa ye alokughuno ala, nguaghi vekeu hilehi ithulu ani. Eno, akiniu hipa ye, ayeghi lo ye pa ye, palokughuno pu kümtsü akemu, thisü ighikeghulo kila pa ye, ighisheghi me ala nguaghi vekeu, ayeghi lo Lazar, eno küma keu toi xüche kela, kungu ye, küma role tipa reverse sivekeu ithulu ani. Eno, akiniu hipa ye, Lazar lau, Lazar pelo pakhu pu penike qhengjikeu ithulu ani. Kiche kipe hipa lono ishi ningu ithulu akeu ye. Eghono kutho küzü aküpülü küxü lo kiche kipe kije hilehi ningu ithulu ani. Xü age lono, ishi xü age lono ningu ye new priorities tipa shikithelu masa ngena ipikeu lesson kuloghi ithulu ani. Ishi xü age lono ningu ye keu no akhoto kela, ni küxü lo, thime keu no akhoto kela tipa ningu ye kishi thelu masa ni. Kümsükto ju ghi xüpu, keu no, xü age lo keu no thime ighono akhoto kela ningu ye tipa kishi thelu masa ni. Ala kimne shi xü agepu eno, keghili shi, kahaka xü agepu ye ningu. Tipa züqhülo ningu ye Alhou kimiye nikeu akhoto shi masani. Eno, kütau nguno alau, kütami lau akivi kümla shilu masakeu, tipa. Eno, kütami ghenguno alau kümsü shilu masakeu, akhoto shi kümsü lo ani. Kughengu hilehi kiche kipe hipa na ithulu akeu toi. Kuno niküxü hipa sheka shivenani kela mthake. Alo kuno shikha kela na kümagha, alo kuno shikha kela na tusha kela na kini hipa ye. Pa kithi tsala mthapu, eghinikeu ye, thogou ye ku shivenani kela mthapu, ishi alo kuno shikha kela pa ye. Thive pu, aghime alo ngo aghive ke. Kiche kipe hipa lo na, ningu ghi. Ishi kha kela na, kiu no, ni ghenguno akhoto kela tipaqo kümsü ru ghi. Eno, ni na vi akela na, ni na akela na, kütami lau akivi kümla shilu masakeu tipaqo, tishi akhoto shi kümsü lo ani kughengu, ningu ye, thogou ye ku shivenani kela mthake. Old Testament lo, ningu no ishi zona pa ye, Alhou tsa lo, Old Testament lono mu kütami lau akivi kümla shi masakeu, ave küsami lau, shilu küsami lau akivi kümla shi masakeu, tishi ghutu ghi ighikeu ithulu ani. Zakiniu 15:11 lo, tilihi aza kütsü ithulu ani. Aghakhu lo kumlhomi ye kühave monani tighenguno ino aza nongu tsü ani. Aghakhu lo no thiküzümi ave küsami eno kumlhomi lau, au sükhope niponi lo itsülo. Alhou no, ino hu no mu. Aza kütsü hi pa tsükeu ye. Kumlhomi eno ave küsami ye tiye, ningu gholo kühave monani ke. Alo kuthu lo anani ke, tighenguno. Niponi leshi, kupukuno shi, akivi kümla, tipa shi masakeu, ithulu ani. Article lakhi, Wartime Ministry in Ukraine ipikeu tipa article tipa lo ishi philkeu ye. Pastor lakhi, Ivan Resin ipikeu. Timi lakhi no eghipu pavilo ingjue pe. Kughenguno no ye ithekutolo aghi kishi hi pa lo, Ukraine khive mopu ngo aphi kea ipi eghipu pavilo ingjue pe. Pano ighono amlo kulo ghi, alo kivi kulo ghi lono ishi khochile pe. Kughengu ni ye Jisü Khristo papeni shike. He always goes to the epicenter of suffering. So how can I be somewhere else? Jisü Khristo ye kha kelo, pano khipe piye keu pau ministry. Pau ministry approach ye holistic approach ke. Pa ye Jisü Khristo ye ighipu kütsü, khakulu ghenguli khina kütsü shikave keu kumoi. Aküpulu laghi ghenguli khina kütsü shikakeu kumoi. Ikemu pa ye timi lakhi lo, timi lakhi no aphi mpi no avihupu shiakeu, shikipivi kümlaghi shipe pani. Eno itaghi ave küsami, jusho kipu khana akemi, loji pe pani. Ke Jisü ministry model, ishi rona pa ye, holistic approach ke pa ye. Ikehu timi hi pano. Ishi, ighono alo kipu ishi khochile. Pa ye Jisü model, ministry model tipa pape chinike. Jisü no keu toi, timi lakhi no keu avihupu shiani kelo pa whole being lo. Aküpulu küxü lo, momu kha kelo, aqoho küxü lo, keu avihupu shiani kelo, tokha, Jisü no kümsülupu mla ketoi, ninighi Jisü pkhune pala ni süghi, Jisü pape chini. Tighenguno ni ye ithekutolo, tishi. Aghi kishi alo ngo pu timi lau akümla tipaqo shiani ke ipi keu ithulu. Tishi ighono alo kipu ishi khochile keu ithulu. Pano kukho vecheo no ave küsami, aghi kishi lo izave no akemi, thive no akemi, momu amlo ghüzü shiakemi, kutomo shikumtolu keu, eno kutomo lau akivi kümla kutomo shilukeu article tipa lo tishi philoi. Jisü no kha kelo pa ye ningu pelo no ghi, Apkhune pala ne süghi akümla kivi tipaqo shipeni ke. Akukuho pala akümla kivi tipaqo shipeni ke pana kiche kipe shighi ningu khipe pia vai. Luka tsa kivi akhedo chighi pidi ajo chighi thila Jisü na ishi pe. Kong no na aghulu tsüni keno, kumlhomi, alovimo kimi, anyechemi kusulo. Jisü ye, aküpülü gidi ulkhi kumopu, hakul laghi kütsüki ulkhi kumopu, alu kükaphu ghili pesü kütsüki ulkhi kumopu, ayeghi pala kha agela timna avihupu shi akeu. Tighi palolo pakükümsü la tipaqi khipu akümla shi eno itaghi akhopemiqo pala, papepemiqo pala tipaqo mla itha penike tishi kütsü shikakeu hilihi alhutsa hipatni ithulu ani. Eno itaghi Luke atsa kivi akhedo chighi kina shighi küthü la ishi jona pai tilihi. No tine maqo jepe avekisami tsülo. No ngampi sala kungalo pephemoni keu kini bo khile küpkami no eghimla eno apila no tsa phemla keno tilau pighilu lo kughengu nongu kakini khile ani keno nongu mlo ghi tili anani. Kungugha lo nika kini pektsü lo epikeu hilehi. Tiye akivi kümla, ayeghi hipala kha akelo no akivi kümla shilkeu vecho ningu ye kungugha lo aka kini pektsü lo ani ke. Eno khilehi nimlo ani kela tilihi nikini ghi anani. Jisü no kütsükeu hipaqo papelo ghi, akhopemiqo no papelo ghi, New Testament lo tilihi akuko hu thuphe kelo, Jerusalem kukuho lo. Ono alokipu shi model church, New Testament lo model church ithulu ye Jerusalem kukuho ke. Apostle mi bidi, shighi bidi shighi punglo ishi ithulu jona paye. Panongu lo avekisami kahai. Jerusalem kukuho lo avekisami kahai pena. Kinimi ghi a, kumlhomi ghi a ke. Aqo ho, khuno khuno qo ho lo mu tilehi kinimi anani, kumlhomi anani, avekisami anani, ikemu Jerusalem kukuho hipa la, panongu lo khumu avekisa kahai pena. Kughengu aki alu pighi kutomo no, tipaqo jeve no, jekulupeo apostle mi pukhulo khitsei. Tishikelo tipau pesü avehu pushi akemi gije tsücheke. Akemi no khaktsü pesü ighipu avekisami lau küsa jeke. Panongu khumu avekisami kahai pena. Kümtsü ighono Alhou kikimiye paktakeu Jerusalem kukuho lo pephekeu. Jisü no kütsü shikepe pa keu tipa papelughi khikeu Jerusalem kukuho ye tilehi avekisami kahape. Küsaje kile kehu, kikimiye küsaje kile kehu, khakhe kile kehu, kuphu kile kehu, panongu lo avekisami kahape. Eno tihu toi, apostle miqo ghi, lakhi na lakhi shikumuto kile ghi, kughou. Panongu ministry tipa expand shikela. Peter, James eno John, akhopemi kütami qo no Jew miqo lau unikeu shi khathalu. Eno Paul ngo Barnabas kümano Jew kumo mlau unikeu shi khathalu keqolo kelo. Te Jerusalem Council lo aküküpütsa shikela. Kichimiqo ighipu, akukuho lo ampemiqo ighipu, apostle mi, akhopemi ighipu, aküküpütsa shino khakütha shikeu lo, tishi akümla aki kije, ministry kije keqolo kelo. Tilehi Peter, James eno John panongu qo no Paul ngo Barnabas kümavilo ishipe. Khila khila wamu Galatian mi kini toku chighi lo ithulu ani. Panongu no ishipe, avehu lakhi ino shinishi qhi chekeu kümla, ti Apostle Paul pa inge. Apostle Paul no shinishi qhi chekeu kümla, tiye kumlhomi kümsü tsülo, tsülopi ningu vilo pike, Barnabas ngo Paul kümavilo. Jerusalem kukuho lo kiu toi kishi akivi, kikimiye tipa küsaje ani kelo, avekisami kuphu ani kelo, tihu toi, khila khila ma atsa kiviu pesü kütsüu kelo, avekisami kümsü lo ne, avekisami kucho kelo ne, ipi tishi atsa kiviu tipa pesü kütsüu keghulo kilo, akivi kümla shingikeu ghi tishi kütsüu pe püani. Sheli Bible kiphiu no phisüvai, Ibrim 13 aro 16 lo. Akivi mla nikeu kukuthro kivi lo, eno nongu no akeu pesü küsaje kilo lo, kughengu titoi keu gha kishi no Alhou lo puke. Nna küsaje keu lo, avekisami kuphu keu lo, tiye akümla, agha kishi kümla gho tipaqo ye Alhou pulo ke. Alhou mlo kiqi tile hani ke. Alhou ye Pharisim no kümsü chekeu toi. Akini aka kutomo pektsü lo na paye tiye Alhou lo pushi lo ani ke Alhou pulo ke ipi tishi kümsü chekemi Alhou no pikeu tikumo ke. Ikemu, nna akeu pesü küsaje keu lo, avekisami kuphu keu lo, tina Alhou pulo ke choi. Agha kishi kümla gho tipaqo no Alhou pulo shilchini ke. Alhou mlo kiqi ye tile ani ke. Nna pektsü keu lo kumo pu nna pesü küsaje keu lo, Alhou mlo kiqi ye tile hani. Asha kalo shi ocha ke. Saint Thomas no, Jisü khopeu Saint Thomas no, AD 52 lo India lo ighi. Pano ighi keghulo kilo, paye Malabar lo, Kerala lo ighi ke. Tilehi pano North India lo igho keghulo kilo, akükau Gondophares ipikeu pano kache. Paye tipaqo lo kilo Indo-Parthian Kingdom, ipu tishi akükha tipaqo khasüpesü kache. Akükau Gondophares ye. Ike pano akükau lo ighi kelo akükau hi pano Jisü khopeu Thomas vilo inzhui. No ye kushi kemi kea? Thomas no pa vilo ni ye aki kishimi. Ni ya tsamgha shi chekemi, aki kishimi. Eno aki kulo ghi akükau ki tipaqo shi khepku chekemi ke, ipi akükau vilo khochile. Ike akükau no Thomas vilo shemaye, no ye ighenguno palace kulo ghi lakhi mlatsülo, ipi tishi pi. Ike Thomas no, ike, ine tishini ikemu tsüsü ghulo kilo no mlatsüni, ipi tishi pa khochile ve. Ike hu akükau no ado ado kümtsü lo, pa küka palace tipa mla ighenguno, kakini kutomo pesü tsüpu che. Ado kusho thiu Thomas kupu inzhui. Nono ighenguno aki shi khepku akeu keu kishi shi lo ani kea? Thomas no pa vilo pikeu ye, aki ye shikhincha ikemu axu kungu roof tipa sümphike. Ipi tishi khochile kelo. Itaghi akükau no, kakini kutomo pesü pa tsüpu pu, kighithi shi khive pe ighenguno tsüpuoi. Ikemu Thomas ye, akükau no kakini tipaqo pesü tsü akeu, tipaqo pesü aki shi khepku keu kumo no, avekisami, tipaqo lo avekisami, shulu küsami, tipaqo lo akivi kümla tipaqo shiu che. Eno Alhou tsa kivi pesü kütsü keu gholo, akümla kivi tipaqo kutomo, tipaqo lono tishi pove. Akükau no kuno, Thomas ipa ye kuchocho no, pa kishi khepku keu kumo pu, pa kakini tishi khile küzave piu sita chulu kelo, ighono pa mlo shimove, pa mlo ideve pu, pithi vengi ighono pa gha pesü, akugho kile vesüve. Tile hi akükau Gondopharos thiküzüu, pa ighono sa pu thiuve. Pano thive pu kithigha lo ighi kelo, tile hi kungu gha lo ighi kelo, aki kulo ghi shi khepku pa akeu ithulu pe. Ye pano, aki hi khu kea? Kungu miqo vilo inju kelo, hi omu Gondopharos ki, Thomas no pa kishi khepku akeu ke, ipi tishi pa khochile pe. Ikelo thiuve pu paye ado kusho kumo itaghi khichile ithughu pe na. Akükau thiküzüu, Gondopharos thiküzüu. Iu pano pamu lo ighi pu, kishi pano kithi lo ighi pu kushou kelo tipa pesü pamu vilo pe. Thomas ye kungu gha lo ighenguno aki kulo ghi shi khepku pe püani, ju kighile pu shi. Eno ni ye tipa thopi shipe ani pi. Akükau vilo pikelo. Akükau no tipa mütsa Thomas, Saint Thomas tipa, akukilo no kukhophe ve pu. Atsa kivi pesü pa lo ghi kütsü pi eno, kusho kumo lo, pama athazügha, Kristo mishi vekeu, tishi, kaku, ninguno church history phikelo hipaqo philucheni. Jisü no Johana tsa kivi akhedo 14 ajo kini küthülo pikeu ye. Ipu kilo akungu akutomo ani, ino uno nongu sala akutotsüni, eno tithiu idino ideghi no igho lo nongu sauni. Akümla kivi, nna ighi pala akümla kivi shi akeu ye, shili Alhou tsala phisüve keu hutoi ite kungala, Alhou no kakini phlo pek tsülu ani ke. Ishi nna ighila kivi kümla shi akeu hu tina ighinkeu lo, alo kughuna ala, nsasü, uni shani. Alo kughuna ala ighikela nlo kughuna lo nishani. Tiye, hile hive thalpini kepla khe angini. Akümla kivi vecheo, akümla lana khakulu ithulu chekeu pütsa pya moke. Ikemu khakulu ithulu vekemi akümla kivi shima sake bangi choi. Khakulu ithulu vekemi akümla kivi shima sake. Ishi nna kivi mla keu, timlau ave kisami kuphula keu, shilu kisami kuphula keu ye, hiye ningu ye, eghinkeu ghenguno mlala keu, pek tsüla keu ke. Isina, hile hi kuhoi lo ngela ningu, aghini mena akhemi kumqo agela new senior pastor na atsa hi ba best ningu la bai. Ni kukuhou ye budget kukuhou kumo ke, ABDC ye pikeu chule. Ni kukuhou ye project jeli, kiye kiye sa gap na mo budget chi chamo. Ikemu Küpülümiqo no pulo kini kümla gho tsükeu vecheo, khasü tsükeu, pulo ni khi khasü tsükeu vecheo no Alhou kümla ishi pekholu cheni ke, pekhoghila ni ke ipi ishi ningshu kümta ke. E, gho na mlo ki kishi. E ni kukuhou ye keu toi, Jerusalem kukuhou toi kena we, ABDC ni kümsül ke, pana tsa hiba pai kela. Ningu ye Jerusalem kukuhou to ani. Ningu no khasü keu, ningu no pulo ni khi tsükeu vecheo no ningu ye, ningu dolo akümla kivi shila keu kumo. Pu itaghi kitamla ghi tishi akümla kivi to mshila cheni ke. Küpülümiqo, ningu Alhou tsa hipaqo ningu lo lo khepüzüna, ningu. Jisü toi, Jisü kimihi shini. Ashe kashi, atu Corinthian mai khe do chi kha kha ro lakhi la, Apostle Paul na ishi pe. Ino Kristo kimihi shike toi, nunghi i kimihi shilo. Ningu, Apostle Paul no toi, Jisü Kristo pukhu ne pala ni sana ningu, Jisü Kristo kimihi shini, akivi mla ni, kikimiye mlo khapu sü ningu, Ni khipesü Alhou lau agha kishi kümla gho shighi, akivi kümla mla no, küma keu shili no lo be, Alhou tsa hiba pesü ningu lau kisa jalani.